Hello everyone, moi etu video tu moikhan laga frontline workers karne banai ase. According to present guideline, moikhan ekta kam kuri kena jabole ase. Etu kam laga apni khan ke etu olop explain kuri dibo. Etu kam tu ki ase kole, jodi Mon district te ekta positive case COVID-19 laga aishe kole tu moikhan ekta process, ekta survey suru hobole ase. Etu la apni khan ke etu moi ekta koi dibole ase. To jodi positive case ekta aishe kole moikhan etu contact tracing nohole active surveillance koina ekta process tu moikhan suru hobole ase. To contact tracing tu ki ase kole tu etu tu ekta process ase. Etu process pra jodi apni tu etu bimar COVID-19 ke lagi kena ase na nai, etu janibo karne etu contact tracing tu moikhan kuribole ase. To first te moi apni khan ke contact tu ki ase kole koi dibo. Contact tu etu manu ke kobo, jodi tai direct eku protection naloi kena jodi confirm case, positive case logote, tai logote, eki logote tai ke care kuri kena thakishe kole tu tai etu ekta contact hobo. Aru secondly, jodi tai ekta ghor bitor te nohole ekta classroom te nohole ekta gathering te kiba meeting te enika jodi tai etu positive case lo thakile tai ke bi contact kobo. Aru jodi apni etu positive case manu logote eki logote journey te jaise, ekta gari te, ekta bus te, aru jodi apni tai logote 1 meter enika osor te aishe kole apni ke bi etu contact kobo. To contact te dui kisim contact thakibo. First te tu high risk contact aru second te tu low risk contact thakibo. High risk contact khan tu kun ase kole, jodi apni pra positive manu laga, tai laga gao pra olaga pani, etu khun hobo pare, thuk hobo pare, tai laga khasi hobo pare, tai laga pisap paikhana bi hobo pare, jodi etu khan ke chuishe kole. Aru second te jodi apni pra positive manu laga, tai laga kapra te chuishe kole, nohole tai laga dikchi khan, plate khan ke chuishe kole, nohole tai laga bedsheet khan, pillow khan, blanket khan ke chuishe kole, etu bi apni high risk contact hobo. Aru jodi apni etu positive manu logote eki ekta ghor te thakishe kole apni high risk contact hobo. Aru jodi apni etu high risk manu logote bisi osor te 1 meter laga bitor te tai logote ahishe kole etu apni high risk hobo. Aru koa nishina eki gari te jodi apni eki bus te apni khan journey te jaise aru 1 meter laga bitor te tai logote boishe, tai la osor te jaise kole apni tu etu high risk contact ekta ahi jabo. Aru next te tu low risk contact ase. Low risk contact tu apni eki logote thakishe, eki room te thakishe, hoile bi apni tai logote bisi osor te ja nai, etu high risk khan nishina ja nai kole hobo. Nohole jodi eki gari logote jaise kole bi, eki flight te, eki train te, eki bus te beraise kole bi, jodi apni tai lo osor te bisi ja nai kole tu apni etu low risk contact te ahibo. To etu high risk contact aru low risk contact etu hobo. Aru etia yate formats olop ase, etu ekta ekta kurina apni khan ke ki time te kun pra ki cholabo etu apni khan ke ekta bujai dibo. First te jodi koa nishina contact ekta paise kole tu, positive case ekta paise kole tu moikhan etu shuru kuribole ase. Etu form number 1, etu contact line listing form number 1 ase. Etu tu medical officer nohole epidemiologist khan para etu tu enter kuribole ase. To yate pura detail enika di kena ase. Jodi contact positive ekta case paise kole tu tai laga detail history para lobole ase. Aru loi kena tai laga naam likhibo, tai laga saal likhibo, tai laga address likhibo, aru tai ketia para bimar tu shuru hoise likhibo, aru tai laboratory para test kuri na positive paise na ki ase etu likhibo, tai laga travel history likhibo, aru kiman deri tai travel kurise etu khan likhibo. Aru next te tu etu tai para kun kun ke log paise etu contact khan likhi na yate ekta ekta kurina jabole ase. To etu tu aji jodi tai ke bimar ulaise, etu positive manu ke, to bimar ula tu ki ase kole tai ke bukhar hoise, nohole khasi hoise, nohole saas lobole digdar hoise kole, etu din para dui din piche te aru etu din para loi kena 14 days majot te tai kun kun ke log paise, etu khan la detail sob yate enika ekta ekta enika likhi kena jabo. Aru second te tu tai kuntu kuntu jaga te jaise, tai bazar hobi, church te hobi, meeting te jaise hobi, travel kurise koile bi, nohole tai kinika jaise, ki gari ba jaise, etu khan sob etu form number 1 te etu dibole ase, etu likhibole ase, etu apni khan ke koi di ase. Next te tu form number 2, etu tu contact listing and follow up form ase. Etu tu moikhan laga health workers khan, frontline health workers khan para kuribole ase. To form number 1 te detail pa etu loi kena first te etu entry kuribo, entry kuri kena niche te aru jodi ekta manu para tai positive ase koina tai para jodi aru second manu ke lagise koile to, second manu ke log paise koile, etu second manu laga naam tu yate likhibo, likhi kena tai ke moikhan 28 days karne tai ke monitor kuribole ase. Monitor kuri kena tai ke daily moikhan phone kuri kena hudibole ase, monitor kuribole ase, hudi kena tai ke bi hudibo, bukhar ase na nai, khasi ase na nai, saas lobole dikdar ase na nai koina hudi kena tu yate likhi kena ase, day 1, day 2, day 3 koina 28 days tak jai kena ase. To yate jodi tai ase koile to etu day 1 te hoile bi, day 2 te hoile bi, ase koile to tai ke to tick mark dibo. Jodi enika eku complaint nai, symptom nai koile to cross mari dibo, enika ase. Aru etu form te important duita point, tinta point yate di kena ase. First te to agi te koa nishina etu contact to tai la naam likhibo, tai la naam osor te tai tu high risk contact ase na low risk contact ase, agi te explain kura etu hisab te category te jai kena tai la naam osor te high risk hole tu HRC likhibo aru low risk hole tu LRC likhibo. Aru etu box khan te jodi tai ek din tai ke contact kuribo para nai koile tai tu missing contact hoi jabo, to tai ke yate star ekta di dibo. Aru jodi tai ke continuously 3 days karne tai ke contact kuribo para nai koile tai tu lost to follow up contact hoi jabo, tai ke yate duita star enka dibo. To etu form tu frontline health workers khan karne etu ase. Etu pichete next to house to house survey jabo laga ekta form aru ekta ase, etu bi frontline workers khan jabole ase. Etu tu kinika jabo koile tu koa nishina ekta positive case paise ekta jaga te, ekta ward te, ekta colony te, enika hoise koile tu according to guideline, according to situation, moikhan ekta containment area ekta banabole ase. Banai kena etu bitor te house to house koina moikhan berabole ase. Berai kena tate jai kena every house te jai kena hudibo tai la ghor te kiman jun thaki ase, ghor malik tu kun ase, koina tate thakia manu khan kun bi eku bimar ase na nai, etia laga tinta symptoms ase na nai hudibo. Jodi ase koile tu tahan la detail hudibo, hudi kena etu naam likhibo aru tai ketia log paise etu positive case logote, log paise na pa nai na najane etu entry kuribo aru ki dikdari ase, tai ke khasi ase na, tai ke bukhar ase na, tai ke saas lobo dikdar ase etu likhibo aru ketia shuru hoise likhibo aru hospitalize hoise na hua nai koina etu likhibo aru niche te total summary dibole ase. Etu frontline workers te tai ke kiman house allot kurise, nohole tai ke kiman manu ke contact kuribo dise, aru tai kiman manu ke screen kurise, aru kiman manu tu bimar hoi kena paise, aru kiman manu contact kurise positive case logote, aru kiman manu hospitalize hoise koina etu form 2A te etu survey jabo laga, house to house jabo laga etu koi di ase. Aru last te etu form number 3 ase, etu tu supervisors khan karne ase. Supervisors khan tahan etu daily report dibole ase, tahan bi yate details dibole ase, tahan kiman contact, tahan la under te kiman frontline health workers khan kam kuri ase, aru kiman contact te tahan trace kuribo parise, notun contact kiman aise, kiman ke follow up kuribo parise, kiman ke kuribo para nai, kun para symptom tu develop kurise, aru kun para jodi symptom develop hoise koile tu etu investigation team etu khan ke kiman case tu refer kurise aru kiman jun laga sample tu collect kurise aru kiman jun tu quarantine complete kurise, etu khan etu supervisor para etu tai daily etu report tu submit kuribo lage. To last te aru jodi etia nishina ekta symptom develop kurise ekta contact para, enika hoise koile tu etu investigation team ke kobo, investigation team para ahi kena sample lobo, sample loi kena etu form duita yate ase, etu form duita, CIF form ekta aru etu referral form ekta. Etu sample logote accompany kuri kena etu pathai dibo laga, etu apni khan ke bi etu knowledge to apni khan ke janai di ase. Nohole form khan to eman ase, aro lastly etu moikhan frontline health workers khan etia laga guideline hisab te apni khan etu house to house survey jam to apni khan bi protection ki ase etu government para guideline dia hisab te etu lagai kena jabole ase. Apni khan mask lagabo lage, gloves lagabo lage, aro sanitizer cholabo lage, aro distance ekta maintain kuri kena apni khan survey jabole etu enika kuribo kena etu janai di ase. Aro any clarification aro eku apni khan janibo mon jaise koile etu laga process laga contact tracing, active surveillance la related thakishe koile to apni khan yate moikhan District Surveillance Officer nohole epidemiologist ke contact kuribo paribo kena etu janai di ase. Thank you.